Саг жэлэй үнгэрхэ бүри хүнэй һанаа бодол, хүнэй ажабайдал ондоо боложо байдаг гээшэ ааб даа. Бидэн зарим юумэн һайн тээшээ болоно, зарим юумэн муу тээшээ. Һайн юумэнэй болохые бидэ харанабди, үзэнэбди, харин муу юумэн мэдэнгүй байтаршни хажуудашни ерэшөөд байдаг гээшэ ааб даа. Би жэшээнь гэхэдэ, архи. Архи гээшэмнай бидэн бүгэдөөрөө архиин һайн юумэ асардаггүй гэжэ хуу мэдэнэ гээшэбди. Уй гашуудал, хэрэлдээн, наншалдаан, гэр бүлын һандарал, үри хүүгэдэй үншэрүүлгэ гэхэ мэтэ, тоолохо болоо һаа, олон юумэ ааб даа. Тиигээд би мүнөө иигэжэ хэлэхэ байнаб, илангаяа залуушуулда, эхэнэр хүн байна гү, эрэ хүн байна гү, илгаагүй, энээхэн угтаһан наһаяа архи тамхигүйгөөр, золтой жаргалтайгаар, олзотой омогтойгоор гэр бүлэтэеэ, үри хүүгэдтэеэ ажамидараа һаамнай һайн байха байгаал даа. Хэдышье алтан толгойтой, бэрхэ, ехэ һайн ажалтай, алтан мүнгэтэй ажалтай байгаад лэ, гэнтэ нэгэ харан гэһээшни тэрэ угаадаһан бог шорой соогуур лэ эдихэ хоол бэдэржэ ябадаг. Тэрээндэ хүрэнгүйгөөр лэ бидэн хадаа, хүнүүд, буряадууд хадаа тиимэ юумэ ушарангүйгөөр лэ, архи тамхингүйгөөр лэ ябажал, энэ дэлхэй дээрэл золтой жаргалтайгаар баярлажа ябахамнай болтогой гэжэ хэлэхэ дуран хүрэгдэнэ.